Takim qunt'asiskakiñäni, jall ukhamat aruskipt'añataki. Hermano, kamisaki, arumt'asiñan. Hermana papelita, Carla, kamisaki, buenas tardes, hermano, hermana. Hermano, sutim chhaqtayas p'amp'acht'itata, hermano Nicanor Torrejón, jupax purt'ani. Torrejón, uks turkarakiwa, jani walikitampi. Jupax Consejo de Justicia tuqitarakiw, provincia Aroma tuqit purt'anirak. Hermano Nicanor, kunjamakisiptas? Hermana Carla, chiqansa wakisiwa markasaru, khithinakatixa 60 mar phuqhat jilanaka, kullakanaka, uka jilatanakar, kullakanakar informt'aña Consejo de Justicia Indígena Originariojama. Hermana Carla, apasiwayapxtwa 21 Encuentro Nacional de los nueve departamentos. Chiqansa khithinakati jilatanakaxa 60 marata phuqhanchasipki ukanakaru. Wakisiwa departamento de La Paz, kunamas purt'asiniwi, kunanaks yasxatanuyapxi, kunanaks aprobawayapxi ukanak, hermana Carla. Ukaru purt'aniskta, walik, con el hermano Benjamín Ajata, mawk' delicado de salud, ukatjamaw anchhit urasan janiku ankiti. Wakisiwa, kunanakas yatiña, kunanakas aprobasiwi. Ya. Kunanaks parlawayapxta, porque ist'awitwa chiqansa jilatanakax, kullakanakasa, ratukiwa kuns lurthapiñ munapxi. Pero, hermana, anchhit urasaxa wali delicadowa jilanakar kullakanakaru anthapiña. Mä pä semanawa radionkapta, Radio Atracbol y Radio San Gabriel jutaptwa, awist'irik aka encuentrotaki. Ya. Janiwa, chiqans jilanak kullakanakax pasajew caro. 120 boliviano pasaje idaxa, vueltas ukhamaraki. Ya. Ukatjamaw waljaniw jilanakan sarkapxiti. Hermana Carla, chiqansa kunarus puruyapxta, mä seis, siete puntowa aprobasiwi. Uka encuentrun jilatanak kullakanakaxa, chiqansa wakisiwa yatiyaña. Sapxiwa, qawqha maras utjawixa, 21 encuentro sañ muniwa, 21 mara. Ukham. Ukanxa dirigentenakax eterno dirigente utji. Janiw mistuñ munapkiti. Janiw mistuñ munapkiti. Ukatjamaw aprobasiwiwa. Ciudadanakanxa, departamentonakanxa paralelo utji. Wakt'asipxiw mä grupo, grupo, grupo. Ukat aka puntonakaw, hermana Carla. Ya. No se permitirá la prolongación de gestión de los dirigentes, en especial de la federación, especialmente en La Paz. Ya. Ukham sañ muni. Uka jilatanakaxa, kullakanakasa, arroz, azúcar, aceite, harina, ukanak apsupxi awkinakan sutipxaru. Ukat janiw mä grans puriykapxiti, yatxapxi, hermana Carla. Ukanakax janiw permitisxanit, uk aprobapxi. Ya. Segundo, no se permitirá el paralelismo en las asociaciones nacionales, departamentales, provinciales, regionales. Janiw payäñapakit p'iqix, mayakïñapa, hermano. Tercero, directamente la autoelección. Jupanakakiw, naya uririxipxit, nanakaw kharipchas. Uka arrozanak, azucaranak, Cáritas sisk uksat apsuñataki. Jupanakax sarnaqapxi, hermana. Uku yatiyañ munta. Cuarto, mínimamente 15 jilatanakaw asociat utjañpa, jilanakat, kullakanakata. Ukanakaw aprobasiwi. Ukxaruxa, como sexto, que pase un aumento directamente, aka chiqan qhanañchaña wakisi. Jilatanakax, fasinakax, mä qawqhari facilakiw parli, aumento mayiñäni, sasa. Maya, chisnus cortistaniw gobiernoxa Bono Dignidadxa. Bono Dignidadax, hermana Carla, kawkir jilatanakati jan jubilación uñt'ki, ukanakatakiwa. Entonces, leyinakax aprobasiskiwa kunämañapati ukaxa. Khiti jilatanakatix magisteriona, policiana, uka yaqha institución aportapxixa, militaranak, jubilación entero, ukanakaxa janiw guskaspati bono dignidadxa. Aka bono dignidadaxa aprobasiwa realmente khiti jilatanakati kampun trabaj ukanakatakikiwa. Entonces, qhanañchaña wakisi, puebloruxa saña, khitinakas gozaspa uka bono dignidad, y khitinakas jan gozkarakispa. Ukaw qhanañchañ uk yatiyañ munt, hermana Carla. Entonces, ukarjamawa apnaqasiñapa. Yaqhipanakaxa chiqansa. Kunats hermano campesinoxa gozañapax bono dignidad, porque el 2013 jam huelga de hambrenxa nanakax aprobawayaptwa seguro agrario. Taqpach campesino a nivel nacionalataki. Campesinow manq'añ churi ciudadano, khitirus taqiruw manq'ayi. Ukatjamaw campesinox ukat gozañapaxa. Ukax sapa maraw irxatañpan 50 boliviano. Jichha ukaw maysin, hermana Carla, ukatakiw unxtatani, organizatäniwa, jichhax Ministerio de Justiciampix saraqataskiwa, niyaw kimsa provinciankapta. Qalltaptwa provincia Aroma, provincia Omasuyos, provincia Murillo, jichhax eneratwa siguiw sarantaskani, yatiyañataki jilatanakaru kunas derechopax, khitis realmente asistencia familiar pasañapax, awkit pasañap, wawanakach pasañap, uk yatipxañpaw, ukanak parlapxäxa, justicia lo mismo. Janiwa justicia utjkiti. Nanakax jichhax chiqasa tercera edad satwa, kuna kamisti deslinde jurisdiccional, artículo 5, numeral 3 chiqa. Janiw utjkiti uraq aparaña, ni uta aparaña, ni multanak pagayaña. Entonces, ukarjamaw jilanakax yatipxañpaw kunas deberapax ukarjam. Uk yatiyiru jut, hermana Carla, wakisiwa yatiyañ en sí, na siristwa, yaqhip abogado, janiw siskti taqi abogado, yaqhip abogados, jueces, fiscales, kawkitsa jupanakax utanipxix, pä utan, kimsa utan, qawqha milampis mantkapx, chiqansa wakisiw yatiñ. Qhan nanaka sapxaxa, awkinakjamaxa, chiqasa qhipa generacionaruxa q'um jaytawayañ munapta, hermana Carla. Ukatakiw naxa anunciar juta, siristwa, hermanos jueces, algunos jueces, fiscales, abogados, hasta policías están haciendo corrupciones. Les ruego, por favor, no hagan quedar mal a la institución. Respeten la Constitución Política del Estado Plurinacional, porque la ley 67 de la Constitución siwa qhana, la ley de la tercera edad se debe respetar. El bono dignidad está garantizado con la Constitución Política del Estado. Entonces, hermana Carla, yo quiero que todos lean y que manejen sobre la Constitución, y no se debe permitir, en especial en los bancos. Esta mañana, hermana Carla, he ido al Banco Unión de Patacamaya, la agencia. Yo digo, acá hay la atención, calidez y calidad. Me dice, no, aquí solamente todos son iguales. Claro, para vos igual. ¿Y la ley dónde está? ¿Dónde está la atención, calidez y calidad? Un banco del Estado, una agencia en Patacamaya que tenga ese tipo de personal que no sepa hablar ni aymara ni castellano como empleado público. Entonces, ¿qué dice el artículo 234, numeral 7? Dice claro, todo empleado público debe hablar dos idiomas de su región. Entonces yo rogaría, por favor, al ASFI Central y también a los gerentes de bancos que hagan cumplir con la ley, con la Constitución. Caso contrario, nosotros vamos a tomar determinaciones claras. Después, cuidado con llorar, porque nosotros tenemos mucha experiencia en vivir lo que nosotros hemos vivido en los golpes de Estado y sabemos cambiar gobiernos, también conocemos. Por eso advertimos, hermana Carla, no estamos amenazando, estamos insinuando, rogándoles que aprendan y que cumplan la Constitución. Jach'a sartaw, jach'a tayka sarawi. Uksirista, hermana Carla, ukaw nan anchhixa informejaxa, uk yat'awirista. Walik, walik. Muspajaririkistu aka isk'a lalaru anchhitaxa chiqansa, uñicht'awaywa, chapar arunakxa phisqa idiomata. Qhanaw inka artículo 5 saskixa, jiwsaxa 36 arunïtanwa. Ukhaw. Cha qawqs yattaxtaya. Qawqs yattax, hermana Carla, a ver. Na, inglés arum, qhichwa arum yatinta, saskiraqta. Exacto. Entonces, na siristwa. Ukatxa ñaxkaturakta, amayt'arakta, hermana Carla. Congreso de Educación. Maestronakakiw mayt'ax sarax congresorux. Universitarionakax mä qawqha sararakchi. Régimen universitarioxa siwa participañpawa universitarionakaxa. Chiqansa chay universidadkunas lucroxiwa. Estudiapxi, qullq pagantapxi, pasapxi. Pero kunatsan justicia phuqhasix, khitis phuqhayañapa. Ukatakix yatitañpawa, taqpach por lo menos tayka sarawi. Ukaw llaki, hermana Carla, chiqansa. Naxa siristwa, hermanos abogados, quieren trabajar, van a trabajar, tienen todo el derecho, pero por lo menos conozcan la Constitución. Por favor. Por favor, estudien, lean. Especialmente el artículo 2 de la Constitución Política del Estado. Ahí dice la libre determinación de pueblos, consolidación en sus tierras. Entonces hay que conocer el artículo 30, deberes y derechos de los pueblos indígenas originarios campesinos. Numeral 4, ¿qué dice? La libre determinación. Kawkinti jiwasanakax tantachastan comunidadanakana, subcentralanakana, centralanakana, provincialanakanxa, wakisiwa, mä arur puriña. Ukaruxa janiw khitis obligkistaspati, janiw khitis p'akt'kistaspati. Ukatxa mä ch'usarakiw uti, hermana Carla. Kuna ch'usas, janiw phuqhtanti aka leyirjama. Aka artículo 292 qhan sixa, elaboren sus normas y procedimientos propios. ¿Ah? Janiw uka phuqhatäkiti, hermana Carla. 20 mara janiwa kamachayanis kuns lurañäni, q'ala qhiparatätanwa. Yaqha departamentonakax atipkistuwa. Jiwasanakaxa solamente gobiernona kamampikiw unxtasiñatätana. Janiw aka jach'a tayka kamachir phuqhayktanti. Uk phuqhapxañäni. Nä ruwt'irista uka sapa provinciaru, elaboren sus normas y procedimientos propios. Ukampi mantañäni, jiwas apnaqasxañäni sistan ukarux. Ukat suma kamawirux. Ukat jakir sarañän sistanay aruki, ukatxa. Arukiwa. Pero jiwasakiti jan ukham yatiykañän qhipantanakaru. Kunarus puriñän. Kamachañänisa. Wali wakiskiriway, chiqansa yatiña. Yatiyaña jilatanakaru siristwa. Espero yatxatañäni seguro, yatiyapxaniwa kuns aprobapxi Congreso de Educación Tarij tuqinxa. Ukax markax yatiñapawa. Jiwasanakax participañataki waliw, janiw walikit sañataki. Ukawa, hermana Carla. Waliki, waliki, hermano Nicanor, kunjamaski amtanak sapaniwayta, ukhamat arst'añatak yaqhipachax Constitución Política del Estado tayka kamachisax qillqt'atapi, askin sarxarupxañanakasataki, pero janiw phuqht'atäkit, jani kamachinaksa uñt'ktanti, hermano Nicanor, kunatixa ni pachpa parlamentarionakas janiw ullarapkiti, ni uñt'apkisa, siendo autoridad. Ukat naya saskayät, hermano Nicanor, jichhaxa elecciones generales jutkani, elecciones jutaniw, jichhaxa ukatakixa, sañäni, a ver, janir paskipanak, elecciones judiciales, jupanakax manq'antapachati aka tayka kamachisxa, jiskt'asiñarakiw, ¿no? Judicial taypi ukat waljaninakar chhijllasiñänix, ukat phuqhayapxaniti, pero ellos tienen que hacer cumplir la ley, pues, de la Constitución Política del Estado, pero kachasiwayxapxaraki, ¿no? Janiw, wal jach'aspaw arusiñ, hermano, aksa tuqita, ¿no? Wal jach'aspaw, wali lup'iñjama. Yaqhipachaxa thithiñjamaraki, a ver, jichhax candidatonakapax khitinakas waljaninak uñartayawayapxi, pero hay diferentes antecedentes tienen algunos, hermano, uk uñjawaytan, pero constitucionasanx siya, mä candidatox sarañapax janiw antecedentenakax utjañapäkit siwampi, pero janiw uks respetawayapkiti, ukhampach wasar akaxa candidatoyatawayapxaraki, hermano. Nä ruwt'iristwa markaru, marka kamachiru chiqasa. Amuyt'asxapxañän jilanak kullakanaka. Janiw jucha, jiwasaw juchanïsna qhipüru, mä jilar kullakar nombriri, juchanpacha, qhipa juchanakani, pobrenakat jakäwi, ukanakar elegiri. Janiti phuqhchix artículo 234, numeral 7 ukampixa, janiw sarkaspati. Parlañapawa obligatoriamente jilapasatxa aymara y castellano. Cochabambatxa quechua y español. Ichaxa qhipanak yaqha departamentonakarxa parlañapaw arupa, propio arupa. Janit ukham phuqhchixa, jani votatäkaspati, jani phuqhkaspati ley. Jiwas mismow cumplisis ukanxa, hermana Carla. Ukaxa jiwasa awkinak, nanak awkinakaxa, uk nanakax chiqansa phuqhayañ munapta, y ukaruw sartasipxaxa, y sartapxarakiw, hermana Carla. Hermana Carla, sañ muniristwa a las 20 provincias del departamento de La Paz, a partir de enero, vamos a convocar a todos los profesionales de cada provincia. Y en cada provincia vamos a bajar, convocar a hacer un cabildo o si no, un congreso por primera vez. ¿Para qué? Para que sepamos qué tipo de preparación tiene cada hermano. Hermanos con grandes títulos, masterados, con PHs, realmente están sin trabajo. Pero gente político que sabe pintar está adentro ahí sin saber ni hacer una ley. No todos, estamos diciendo muy claro. Hasta ahorita hemos visto cuántas leyes han aprobado. A ver, a nuestros diputados, yo voy a preguntar, para rendir cuenta un informe, que traigan sus leyes o algo han aprobado, algo han conseguido para su provincia, para regresar y dar la cara, preguntaría yo. Ahora ya no vamos a permitir eso, hermana Carla. A partir de enero nosotros, aquel hermano que quiera ir como diputado, senador, tiene que conocer la Constitución. Si no conoce la Constitución, aplazado, no puede ir directamente solamente a llenarse el bolsillo. No puede perjudicarnos. Y tienen grandes ganancias. ¿Cuántos? Imagínense, cada mes reciben. Y la ley, el proyecto, y el pueblo, ¿dónde estamos? Es hora de levantarnos. Nosotros vamos a convocar, hermanas, a cada provincia a sus profesionales por área. Arquitectos en su afiliación, abogados en su afiliación. Todos, maestros por maestros, ingenieros por ingenieros, y los mejores profesionales van a ser promocionados y avalados por sus propios dirigentes. Y vamos a conocer si cumplen con la ley. Y si no, no. Ya es hora de poner orden, hermana Carla. Esa es nuestra inquietud de nosotros, de los awkis, realmente muy preocupados. Ya es hora de moverse y hora de poder dar directamente cuál será el futuro de nuestro país para el próximo año.